Oh, tiada terkira, rindu segala-gala-galanya. Alai nasaba. Om Klos, cara tau piti re. Tipu waran ake ni. Au weli kaim rongko re, weli kaim ro'o ro. Weli ku stakom pa. Poda di karingu ita doho mada doho koperasi ke. Ke wara piti ke, lao cepu uma mada nais re, cepu warna pink. Pai da lao mu, ma edak ngangom labo mada. Terus menjanda, melupakannya, wara pa nahu. Weha ka rahim. Ce warna au re? Ake ke cet warna re, ge ngaran na lok ra ore warna na mori ke pai da lalon. Sabua ce uma ke batu nggahi nggomi ma karawi atau batu nggahi nahu ma ntau uma? Nggahi jap ni. Wa'u ra ke ce karu'u lalo pa ni. Iyo ni, maklum uma ndaim re. Pa Hamae, bantu ja mada pa, ita pa ma loa bantu mada ke. Cerita ni, nahu ke menyelesaikan masalah tanpa masalah. Pa Hamae, lako mada ka tolu nai ra ama rai, tolu nai ama ngadi da ngaha na. Au supu na? Wati ja pa wara supun, Pa Hamae, lako mada ka, pala ipi lalo hido na re, na ne'e kone ngaha wadu si lako mada ka. Ando ku na dabae mbani na hido deka na. Bantu ja ba ita, Pa Hama. Bantu ra, Pa Hama, ita mpoa pa di raho kai ke. Lao aka dinas perhewanan ka, ain mai ara koperasi. Pa Hamae. Na'e susah ke. Au susah kaim nggomi re? Nahu menyelesaikan masalah tanpa masalah. Rahi mada wati pu ngahan oha waru, Pa Hama. Pabua jam ngaha oha waru aman cawa labo mori ma susah. De tanana aku mbako ni, ngaha be ma wara. Mada ke wara na pu nconggo ku, Pa Hamae. Na mai sosa ba dou ka, bantu ja pu mada e. Nconggo? Iyo ta. Ma mai nconggo di cola kaim nconggo pala. Lao ra dula, piti wara. Nahu di mbeimu. Terima kasih Ruma e. Yani, ain pana dula, nggomi ore ra tipum dou re, mai lao batu nahu aka kantor. Mai ricu. Pa Hamae, au ndake kaina? Ibu Yani, ndaim ore ra tipum dou, wati si taup saya di polisi wati tiramu. Nggomi re, ntoir DPO mu. Ede ain tipu dou mori.